Me·asarangnade, chu·chu mesokode. Nikna gitik dakesa mesokpona. Hello, ripengrang, degimina rimchaksoa dal·ba iangni gitalgipa videora, degimina dingtangmancha dal·ba na·simangna ia walni bako video ge·sa ga·suk bokor ra·batjok. Na·simang ia videoko nimina na·simang dal·ba gisik an·sengna gita man·gen, ka·dingna gita sikenmo. Uni gimin na·simang videoko bon·e nibo, maina noba videoko bon·e nijagenchim ong·ode na·simang videoni gamchatako ba videoni ga·suako uina gita man·jamo. Ian dingtangmancha aganatenga na·simang videoko nion, videoko like ka·bo, aro channelko subscribe ka·bijongde, channelkoba subscribe ka·jole donjolatbomo. Degimina dingtangmancha na·simangna ia anga dal gital updateko ra·ba, mo maina noba anga angni Facebook account gitchamko anga na·simangna dal·o kal·na gita chanchiengjok, uno anga video ga·so ga·so upload ka·na chanchienga. Ka·dingani video ong·gen aro na·simangni aratani somoio ia videoko nimina na·simang ka·dinge kusi ong·e rona gita man·gen. Ua ia Facebookko mo, ian Facebookko anga YouTubeo maikai dona, ian Pushba Marakni dona, ian Facebookoba ian apsan dake dona. Na·simangna ia videoni ka·mao anga angni Facebookni linkko donatgen, na·simang Facebookchiba re·ange follow ka·e donatbomo. Jedakode na·simang ua Facebookoba salantio ua uni videorangko nikna man·a gita mo. Maina noba da·ode angade iani Facebookode kal·kujani gimin followersrangni bang·kujenga, maina kal·chipjaha, kuli mangmang donamo. Anga ge·sa angni Facebookkosa kal·achim, uko anga monetize ka·na gita man·jajok, anga gital kal·na gita chanchienga, uni gimin na·simangba ua Facebookkoba nijole dakchakatbo. Hai, an·ching da·o joljol bepet gija videoko niangna, let's go. Me·asarangnade, chu·chu mesokode. Nikna gitik dakesa mesokpona. O·prange mesoknabena, o·prange uko mesoknabena mo. Jedakode bisong mikboken, dakesa maiba mesokpona mo. Nikna gitik gitik dakesa mesokpona, unosa me·asarangba mikbokanaro. Skango angni mikchagipa aganaro. Dege me·chikrangkoba manede nikna gitik dake mesokosa bisongba mikbokanaro, me·asarangba indiba dege o·prange mesokaigipakode bisongba mikbokjanaro, mikronan mikbokjanaro, namen nikjanaro, degimina ua niknama niksrangja dake nikna gitik dake mesokosa bisongba mikbokanamo. Iara o·prange mesoka dakgipara, seng·a bong u·srangja, seng·ja bong u·srangja dake mesokamo. Iara chanchiakon bini chu·churangko mesokode gimikan mikboknokni chanchiakonmo. Mikbokjajok darangba, batesa bikode nidikjok, bini followersrangba bikode unfollow ka·e katgnok. Facebookkon kal·srangjahakonmo da·ode niksojajok ong·jaode salo on baita video ge·sa upload ka·akode niksoaiachimniba da·ode kal·jajokkon. On·jajokkon, kal·na on·jengjokkon mo, lekin video upload ka·akon niksojengjokmo. Bere da·ode an·chingkode fake account kulia dakesa, sawa sawa biko maiko maiko inna, sawa sawa video maiko taria, ukosa sruk sruk ni roa dakenga nokmo. An·tangko agre seng·du ga·e mesokgipade diken ong·aro. Nangana batpre an·tangko seng·du ga·e mesokna nangjaro, limito. Nang·ni seng·aba nang·nasa, nang·ni changaba nang·nasa, nang·ni uiaba nang·nasamo. Unigimin nangana batpre seng·du ga·e mesokna nangjaro, seng·du ga·e mesokode dike ong·aro, an·tangnaan namjaro. Unigimin biara nikna gitik dake mesokosa, gimikan mikbokpagenchim. Iade, o·prang mesokjok mikbokjajokna. Me·asa saksa maiba mikbokjajoknamo, o·prang mesokanan. Nikna gitik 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 dake mingna mesokosa, me·asarangba mikbokanaro. Seng·a bongja, jada bongja dakamo.